Oté, sa la lé sérié sa, in ? Ah, sa lé vré, in ? Sa sé kouzin koté la kaz mèm, in ? Pa déyèr. Anfin, parfoi ou antan i di gid touristik. La Rényon lé zoli, lé bèl, in ? Èl i di protèz ali, in ? Mé in péi dé tèz. Alor, néna in kou gramoun zom i antan, i di dann fon la zénès. In péi i apèl sa dann fon kormoran. In péi i di basin zégrèt, basin blé, anfin, na tout kalité basin. É dann fon la, nana tout zafèr. Tout sa d'ouvèr dan la nana. Ou amenn rienk in ti ponyé d'ri, in boutèy koud sèk, no problèm, konm di banna. Tout i roul konm dolo si fèy sonz. Le boug, kan li antan sa, li di, li va pik in kou, li va alé oir. Fout in ponyé d'ri dan son bèrtèl, in boutèy d'vin, apré sa, an rout. La, li ariv dann fon la, na tout zafèr, a vré dir, in. Dann fon la, nana brèd sonz, nana ti kabo, in. Pa gro léspri, la, in ti poison. Dann fon la, nana sévrèt, sévakine, na mèm in pié sousou. Afors i gingn dolo dann pié a gos koman, ala sousou la krèt. Mé gramoun la, kan la ariv dann fon la, di, bin, si lé konmsa, mi mèt mon ti ponyé d'ri la, apré sa, i pran son boutèy d'vin, li katak, katak, rebélot. Mèt in lign la, in lign la, pou gingn son zangi. Koud sèk la, mon ti mésyé la, é li la tann la mèm. Gran matin, 4èr, li lèv, la, li gingn pi alé ni d'van ni dèryèr, li di, bon, lanmians o boi, zèn nana, é anlèv le bann zra d'trapé, le bann kouyonad, nou fout dan mon bèrtèl, lori pran ozot, moin mi mont. Ah, le boug i mont, épi ali i mont, koud sèk i mont. Avèk défin Léon pou rod zèrb anlèr, Léon ! Léon ! Léon ! Koué ? Atann, moin, komi ariv. Léon anlèr, son zié kart, moin. La di, Léon, bonjour. Si ou devine konbien zangi néna dan ma tant, je vous donne les trois. Léon i gèt le boug, di, koué ? Si tu devines combien de zanguilles il y a dans ma tente, je te donne les trois. Léon la, i profit lokazion, la di, bé troi ? La di, bé, zut ta mèr, ou sé in devinèr, oui.